Djavadjavay tusa kadjamadjaman, namakay itjen a nasuljivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Ipisu. Imaza i tua 4 a kayan, imaza i tua 25 karan, a patje 32 karan. A masan ita, imaza i tua 5 kayan, imaza i tua 1 karan patje 5 karan. 以弗所書4章25節到32節，5章1節到5節。 Manasika, mayanga sa mumalj a venca a ivu, pare pauliulidan nu anga nu mare a ivuivu mun katua nu vetjek. Ayatua tjara na secaicaing itjen i tua kinacavacavan ni Kirisitu. Kumalji a keminamalji mun maya sepasaliw, maya keminamalji a patje maledep a qadaw. Maya uta a pungasa ti Satan. Azua na cemakaw ka tjaisangas a caucau, mayanga cemakaw a mumalj. Kisamuljau sakamaya masengseng a kipaisu. Ulja izua su picul a paseqeljing tua namapaula a caucau. Mayangata ivu tua uri a siselapayan nua zuma. A ivu tua nanguanguaq a kai sakamaya. A uri siljavavan nua aliali. A uri sikamanguaq nua nalemangda a caucau. Maya uta a pasepapuvarung azua tjaljaparavacan a vavak. Ayatua tjaljaparavacan a vavak a sinipuhang tu namasan nua Cemas mun a caucau. Sa pakeljang tu uri madjaljun anga azua sisuqadjayan tjanumun a qadaw. Kiumalju sa nu a verican a makinakuitan a nu varung a keminamalji a kirivu, pasiqaca a kikarivuan a seman paqatelengan a ivu katua pucimet a penuljat anga. Tjara pare pauraurau sa nu kana mare kasaleselesel sa nu pare pazekazekatj tua nu pasaliw. A namaya tuazua pinazekatjan nua Cemas tjanumun a pakatjai Kirisitu. Pai, pacualu tua Cemas, ayatua sinikiljivak mun a aljak nimadju. Pasikiljivaku tua nu kemudamudanga, a namaya tjai Kirisitu, a nakiljivak tjanuitjen. Sa kipagaugaw a kimadju a kitauvalit tjanuitjen. A maru kinalevan nua Cemas a sipagaugaugaw a salulum a sipatjavatjavang. Azua nakuyakuya a kakudan tua patjara uqaljaqaljay katua vavayavayan. Azua na semavaqar a penuljat anga, azua qaravan mayangata sa ivivu i tua nu kinatevetevelan. Ayatua timun pinili mun nua Cemas a taqaljaqaljan. Maya ivu tua na seminiaq tua levelevan tua paqateleteleng a likuya. Aicu inika nanguaq, tjananguaq a maleva tua Cemas sakamaya. Pai, kana kemeljangu a timanga a sepasaliw tua uqaljaqaljay katua vavayavayan a nasemavaqar katua ruqaravan. Inika makaya kiarut i tua Pinaljavakan ni Kirisitu katua Cemas. Au a qaravanan namaya tua paqaljay tua samiamia. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan 全然獻上自己。Kipagaugaw a papuljat aya. 舊約中的祭物是代表為獻祭者成為替贖品，而保羅在此所說的祭物，則是將自己全然獻上。 人的心就像一個空杯子，若裝滿世界的慾望和念頭，就裝不下上帝的教導和恩典。若裝滿了怨恨，就裝不下饒恕；若裝滿了批評，就裝不下讚美；若裝滿了冷漠， 就裝不下愛。一旦如此，各樣的偶像崇拜將取代上帝在我們內心的地位。你是否思考過自己的生命裝滿了什麼呢？Sinay tucu a kadjamadjaman. Sa tucu a sinupuan a kai, imaza i tua 1 karan patje 2 karan, imaza i tua 5 kaian tjayaw a 1 karan patje 2 karan. Pai, pacualu tua Cemas, ayatua sinikiljivak mun a aljak nimadju. Pasikiljivaku tua nu kemudamudanga a namaya tjai Kiristu a nakiljivak tjanuitjen. Sa kipagawgaw a kimadju a kitauvalit tjanuitjen. A maru kinalevangan nua Cemas a sipagawgawgaw a salulum a sipatjavatjavang, aicu a kai nua Cemas. La tjen a na kemeljang, la tjen a na kipagawgaw a kimadju a papuljat tjayaw. La tjen a na sepeljuqan tua mana tulu nua Cemas a maigumi. La tjen a na sepeljuqan tua mana pazekatj. La tjen a na sepeljuqan tua mana maleva a zemengel. La tjen a na sepeljuqan tua kakiljivakan. Nu namaitucu, tjara tjamakaya tjen imaza i tua tja parutan, tjara makaya tjen a na makaleva tua Cemas tjayaw. Saka la tjen a na kemeljang, aicu a tja kinikacauan, aki tjen a uri namatainu a tja nasi tjayaw. Aki na napacekacekad, aki na malelengwangwa, aki na namadazengezengel, aki na makakiljivaljivak, ayaya a pasemalaw tjanuitjen. La tjen a na kemeljang a palalautanga kitulu tua kai nua Cemas. Leka tjen a sepeljuqan tua nakuyan, pucimet, pasalapay, lemukuya, aravan, kida a. Ayaya pasemalaw a Cemas tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka nu na sepeljuqan tjen tua tulu nua Cemas, tjara makaya tjen a na kipagawgaw a kitimadju a penuljat. Aya ken a pasemalaw imaza tua mana sipazazekatj nua Cemas tucu a kadjamadjaman. Sa aicu a sinipakinemnem tjanuitjen, 在我的心中，大部分被什麼事佔滿了？ 是工作和生活瑣事，或是上帝的教導？Sinay tucu a uri tja kinemnemen a kigalju, la tja gemalju a kinemnem, aya ken a pasemalaw saka kainuli. Rukiljivakan a nia Kama i tjarivavaw, maljimalji, su sipagawgaw a su kaitan a su aljak a ti Yisu Kiristu, a mavan a kitauvalit tua nia pasalisaliw. Sa macai imaza i tua ziuzika. Cemas, kiqaung aken tu uri namakaya amen a imaza i tua i seleselem, imaza i kacauan, uri namakaya amen a pacun tua mana ulalan a katjepiculan a nasi. Kiqaung aken tjanusun, la ken a na su tjukuz, kiqaung tjanusun. La namakaya aken a na kicacadja tua aicu a nakuyakuya. A namakaya aken a kidjadjalan, a namakaya na makapalain tua su varung imaza i tua ku kinikacauan. Aya ken a kiqaung. Maljimalji, maljimalji, aya ken a inuli. Pakata su ngadan ti Yisu Kiristu. Amin. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a misaseljang a semupu, kilaruay tua kai nua Cemas. Sa palemek nu inika namadungua a ku sinupuan, la mun a pazekatj anga aya ken a pasemalaw. Sa la tja pinaqenetj aicu a tucu a kadjamadjaman a sinipazazekatj tjanuitjen nua tja Cemas, 全然獻上自己。 Kipagawgaw a kitimadju a papuljat, papuljat a pagawgaw a kimadju, ayaw a matucu a sinipasemalaw, sinipazazekatj tucu a kadjamadjaman tjanuitjen a mapuljat. Saka la tjen a na suliva tucu a tja kiniqadavan ta tja pingan.